Lŏ hĭn kâo bi mni lač jăk Aê Diê, leh anăn lŏ kkuh kơ jih jang phung găp djuê, êpul anak čô čiăng anak Dêga drei dôk hlăm čar Dap Kngư. Leh anăn hlăm čar Siam, hlăm čar Amêrik, hlăm tar ƀar lăn ala anei. Jrai, Đê, Mnông leh lu djuê ana drei dôk ti lăn ala anei. Snăn hĭn kâo bi mni lač jăk Aê Diê, leh anăn kâo mâo klei đĭ êwa êdong, hlăm kâo dlăng hlăm YouTube anei. Lăn mrâo, ti mrâo, leh anăn ih srăng đăng ký, gư̆ đăng ký ñu, leh anăn ti gŭ anăn ñu mâo boh hră, ñu ču wê kĕp, ih gư̆ anăn ƀuh yơh ñu mâo lăn kliăng. Klei anei drei mâo klei mčeh, mâo klei blŭ klei luar ôh. Anei jing hruê knhal tuč arăng yom thur. Tui si bruă mơ̆ng Aê Diê, yang kơ jăk Aê Diê, ñu mă bruă, nao tar ƀar lăn ala. Đa hŏng video, đa hŏng báo, đa hŏng arăng hưn klei mrâo mrang jăk kơ lăn ala anei. Dah mơ̆ng hruê knhal tuč leh, snăn. Snăn hĭn drei bi mni lač jăk Aê Diê. Leh mâo đa đa phung ayŏng adei, ñu đăo sĭt kơ Aê Diê. Đa msĕ si ka nao lăn čir clear hĕ ôh hlăm Aê Diê drei, drei ka jao jih drei kơ Khua Yang ôh. Snăn lu mnuih dôk ti lăn ala anei. Snăn klei mtô anei, či msĕ si mnuih, ñu dlăng kơ dôk Aê Diê pô rĭm jing. Ti lăn ala anei, leh dlăng kơ mnuih ngă, grăp čô, grăp čar, pŏk hŏng klei msĕ si klei guh kơang. Msĕ si sa čô mnuih ñu nao dlăng hlăm latin, ñu ƀuh ƀô̆ ñu pô, leh ñu rup ñu pô, leh anăn leh ñu đuĕ hĭn jing mlĕt yơh. Snăn yơh, drei msĕ si phung đăo drei. Ñu mâo mâo klei drei ka ngă tui yơh ôh, snăn. Anăn msĕ si klei anei si hlăm hdruôm hră Yakơ, kdrêč 1, êlan 23, 25, ñu čih leh. Snăn. Leh anăn, si ngă lăn ala anei, ñu srăng jing, mnuih, ñu, drei dôk hdĭp ti lăn ala anei hĭn. Ktang arăng hưn klei mrâo mrang jăk. Ktang arăng mâo klei lăn pư̆ čư̆ mkei lu mta klei truh ti lăn ala anei, leh anăn Aê Diê drei msĕ si kbưi jai, kbưi jai mơ̆ng Khua Yang. Snăn mâo mâo klei kkuh kâo, mâo mâo jao jih kơ Aê Diê ôh. Tui si ñu blŭ 2 Kôrantô, kdrêč 4, êlan 4, êlan 16. Anei mnuih, ênuk anei, msĕ si yang jhat ñu gum bi ktư̆ hĭ klei mĭn diñu, huĭ ƀuh hĭ Aê Diê, Khua Yang drei Yêsu Krist jing rup Aê Diê. Snăn. Snăn hĭn leh jih jang phung găp djuê mnuih dôk ti lăn ala anei, anak čô, anak čô čiăng drei. Drei mâo klei bi mdih djăl. Drei đăm mâo klei khăng ôh hlăm Aê Diê drei. Drei mâo klei ŭn, klei dŭ. Drei mâo klei mĭn. Drei đăo Aê Diê, si Khua Yang drei, drei đăo. Jih Aê Diê, jih klei mĭn, jih klei ktang, jih mngăt, bi jao kơ Aê Diê. Ƀiădah ti lăn ala anei, msĕ si klei dlăng mă bhiâo, jưh mă bhiâo. Ñu mâo mâo srăng dôk nanao hlŏng lar ôh, snăn. Anăn Aê Diê, ñu mâo klei khăp kơ drei, ñu pap kơ drei, ñu brei Khua Yang Yêsu Krist, brei leh ti lăn ala. Snăn, ih leh ti kyâo kal biă bi blah. Ƀiădah hŏng klei myang Aê Diê, hŏng Yang Mngăt Jăk Aê Diê. Tơdah drei mă tŭ leh đăo kơ ñu. Tơ Khua Yang lač, tơdah sa čô dôk hlăm Yang Krist, ñu jing mnuih drei mrâo yơh. Leh anei jih jang mnơ̆ng đăo ñu kyâo tuč leh. Snăn. Snăn yơh msĕ si tơdah drei dôk hlăm Yang Krist, drei mâo leh jing, mâo dôk ti lăn ala ôh, drei jing dôk Aê Diê. Ƀiădah hĭn lu mnuih ñu duah mă bi mthua. Anăn Khua Yang. Anăn Aê Diê. Ka lač ôh phung bi đu đăo. Leh anăn wăt phung dĭng buăl Aê Diê msĕ mơh. Klei mplư, klei blŭ luar. Anăn nĕ anei msĕ si drei thâo leh kơ klei Aê Diê blŭ. Bi phung jao, bi phung kkuh rup yang, bi phung luar, klei mưn ñu hlăm nao wê pui hlơr anăn yơh. Klei mưn ñu hlăm nao pui hlơr, dah klei pô ngă klei kpă, klei doh jăk Aê Diê. Leh anăn pô anăn srăng mâo klei hdĭp hlŏng lar. Snăn. Snăn msĕ si, tơdah drei đăo kơ Aê Diê, arăng bi hmô, leh drei đăo, drei mâo klei gưt, drei mâo klei hluê hlăm klei bhiăn ñu. Leh drei đăo, čiăng drei bi thâo săng hĕ klei ngă ƀaptem. Msĕ si ênuk phŭn dô dih, msĕ si Nikôdem, jing khua pô mtô prŏng. Bi mtô brei kơ phung Yuđa, kơ phung Israel anăn. Ƀiădah hŏng tuč ñu amâo thâo. Ñu amâo thâo. Klei anăn jing sa klei bi mlih. Arăng amâo lŏ ngă, arăng lač amâo lŏ buah hŏng êrah bê, ƀiădah hŏng êrah biăk, ƀiădah hŏng êrah ktrâo mgăm dơ̆ng ôh. Ƀiădah hŏng êrah Khua Yang Yêsu. Pô ngă yang kơ drei. Pô klei khăp drei. Klei hdĭp ti anăp hlăm êrah myang. Sĭt pia hlăm êrah myang. Anăn tơdah sa čô mnuih đăo Aê Diê ñu mă tŭ, leh ñu ngă ƀaptem hŏng êa, čiăng kmhal kơ soh. Ƀiădah leh ngă ƀaptem hŏng Yang Mngăt Jăk. Leh anăn hŏng pui, si Khua Yang Yêsu Krist ñu blŭ. Hŏng pui, drei mâo klei hlơr. Drei mâo klei mdih. Msĕ si Y-Pôl, ñu ngă ƀaptem ñu, Aê Diê ngă ñu hŏng pui. Hŏng Yang Mngăt Jăk, lĕ buh, bum lă. Yang Mngăt Jăk tŭ ñu, jih jang klei ñu hriăm. Ñu lač kơ jing hơăi mang yơh. Ñu thâo klei bhiăn lu. Ƀiădah anăn tuč, ñu lač jih klei bhiăn anăn jing hơăi mang. Snăn. Snăn anăn hĭn lu phung ayŏng adei mah jiăng drei. Lač tŭ klei knap mñai. Drei ƀuh anăn čar čăp ngư drei. Leh anăn drei thâo mơh klei čăp ngư drei. Ta ka lač kơ čar arăng mkăn. Đa arăng bi mdjiê. Đa arăng khăt kkuê, đa arăng čuh pui, lu snăk dơ̆ng mơ̆ng Khua Yang dih lĕ băm arăng hĭn, đa arăng mâo boh ngă klei đăo. Arăng čhăn asei mlei, arăng nao knap. Ƀiădah mâo mơ̆n phung dôk hlăm klei êđăp ênang. Klei hdĭp mtao. Ya, brei drei ngă djŏ ƀiă. Dôk anăn. Ngă djŏ ƀiă. Drei đăm mâo sa klei blŭ. Ƀiădah klei blŭ drei. Klei mâo bruă ngă, mâo klei bruă bi êdah. Ƀiădah knŏng mâo klei blŭ, leh bruă drei amâo mâo bi êdah jing hơăi mang mơh. Snăn Aê Diê ñu dưi ksiêm jih jang bruă drei mă. Tui si knuih drei mă, tui si klei mĭn drei. Mĭn, ƀiădah Aê Diê ñu thâo jih yơh. Ƀiădah Aê Diê Yêhôwa, pô iêp ksiêm klei mĭn drei. Snăn, drei ƀuh leh, sa čô klei bi rao, ti anăp jih jang drei. Snăn amâo mâo khua pô mtô. Snăn amâo mâo phung giáo sư ôh. Ƀiădah knŏng Aê Diê pô mă bruă. Yang Mngăt Jăk mă bruă. Thŭn dua păn pluh, dua păn pluh sa. Phung Y-Wen, phung Y-Băt. Phung, đa phung Ngăl, đa phung ruă duam lu Aê Diê bi êlâo Yang Mngăt Jăk. Anăn lač čar drei, lač čar arăng ktang hĭn. Arăng ktang mơh, Aê Diê bi êlâo tơl. Joh jơ̆ng, klei lu mta klei jhat Aê Diê bi êlâo, mă bruă anăn jing drei kơ tui tlah. Drei dưi mơ̆ng anăn, drei amâo dưi ôh. Knŏng hŏng anăn Yêsu Krist ƀuôn Nasaret srăng dưi. Snăn msĕ si lăn ala anei drei dlăng hlăm mnuih. Klă klei. Leh anăn amâo mâo mpŭ Aê Diê, amâo đăo Aê Diê, drei mjŭn leh, drei mâo klei đăo Aê Diê. Đa mâo nao hlăm sang bi kƀĭn, drei mưn, drei dlăng hlăm klei blŭ. Ñu mâo hruê anei, ñu čăk Aê Diê, mkra mdê mdê. Kơ tah, mâo mdê kơ sang kkuh mpŭ, pô ñu kiă kriê anăn. Leh anăn blei klei bi blŭ, leh anăn hriăm blei, klei arăng hriăm leh, arăng mblang leh. Klei anăn snăn pia tài liệu, msĕ si klei anăn ñu pia tài liệu anăn, drei brei drei dlăng yơh. Ya mta klei truh ti lăn ala anei. Kơ phung dĭng buăl Aê Diê ñu čiăng mblang. Ñu čiăng mblang kơ jih klei anăn. Leh anăn pha. Yơh drei dlăng mă knŏng snăn klei bi blŭ, ñu amâo dưi ôh. Kơ drei ih mâo Yang Mngăt Jăk, sĭt suôr. Ih dlăng wala, wala pơmĭn. Anăn pia nghiên cứu hlăm tum rah ñu anăn. Si ngă lăn ala anei čiăng jing. Si ngă mnuih pô anei pô dih. Ñu srăng ngă. Anăn kâo lač ơ jih jang phung ayŏng adei tơdah. Kăng jăn kăng arăng bi mŭt kơ ih. Dôk anăn anei Yang Mngăt Jăk Aê Diê ñu dôk hlăm drei. Ih dah Khua Yang Aê Diê nao giăm hlăm drei. Kăng arăng ngă jhat kơ drei. Nah, kăng dôk anăn yơh. No. Drei thâo kơ Aê Diê dôk ƀĭt drei leh. Đa arăng kčuh anei, đa arăng mưč anei. Tơdah drei dôk hlăm Việt Nam, drei lu snăk arăng iêu, arăng ngă jhat. Mơ̆ng drei hriê ôh. Sa blư̆ hruê kăm, sa blư̆ sa hruê. Mơ̆ng tơdah kơ kjuh hruê anei ñu mâo čatuôn hriê. Sat hlăm thăm thăm sa blư̆ hruê kăm sa dua tlâo blư̆ mơh tăp năng jih čatuôn mơh ñu iêu. Arăng ngă jhat kơ phung đăo drei, phung ayŏng adei drei. Đa jih. Wĭt ƀăng, arăng điều tra, arăng muh tơña wĭt sang djiê, sa čô hlăm kênh Đăk Kơ. Nao, arăng iêu mă dua hruê. Leh anăn wĭt sang djiê mnuih klŭ, snăn. Ih ƀuh yơh. Si ngă klei djiê. Ka truh ênuk ka truh kơ ruă duam tơ kơ sui mơh kơ djiê. Ƀiădah lăp ñu iêu mơh, leh lăp kơ wĭt mnuih. Anăn drei djă đing, drei thâo, klei ñu anei bi mdjiê, kyua drei ñu nač kơ drei klei đăo. Ƀu djŏ drei mâo klei krŭ kdơ̆ng, snăn drei čiăng klei nge klei đăo. Snăn ƀiădah ñu ngă snăn. Aê Diê srăng kra. Anăn jih jang phung drei ka pioh mơ̆ng wah lač. Hŏng klei wah lač, hŏng klei sĭt nik. Hŏng klei đăo sĭt nik. Drei srăng mâo klei dưi. Drei mâo klei dưi, dưi si ñu čih leh hlăm tum rah ñu. Drei ƀuh êdŭng mơ̆ng anei tơdlôn. Phung jhat, phung ƀai, phung duah tlĕ mă. Snăn. Ñu amâo mâo klei dưi ôh, pia phung anak čô Kain. Ih thâo mơ̆ anak čô Kain? Hlăm tiếng Anh ñu pia Nôt. Nôt ñu pia, ñu pia lang thang. Yang prưh. Ñu amâo mâo čar ôh, ñu amâo mâo lăn ôh, dôk ñu dôk čar, ñu dôk mă mă čar arăng. Ñu pia mă mă lăn čar arăng. Ƀiădah leh. Drei leh amâo mâo đăo Aê Diê sĭt nik ôh, drei đăo mă sa čô, kâo bi hmô msĕ si dlăng lă kĭng, drei ƀuh ƀô̆ mta drei, leh anăn drei đuĕ anăn mliêt, ñu đuĕ mơh, msĕ snăn drei đăo Aê Diê. Drei amâo đăo hŏng jih Aê Diê dlăng phung arăng, phung đăo păt, phung đăo păt, đăo arăng, đăo yang arăng. Đăo sĭt nik, đăo. Anăn yang ñu amâo mâo klei mdah drei đăo kơ anak Aê Diê arăng čih leh, đăo, djiê leh biă leh dĭp leh. Tơgŭ adei, dlông lăn ala anei, amâo mâo pô brei ôh kơ anăn. Pô brei kơ anăn Khua Yang Aê Diê brei kơ drei, hŏng anăn Yêsu Krist yơh. Hlăm jih jang ala čar anei arăng ăt tŭ ư mơh. Thŭn ñu yơh, 2021, arăng mă mơh thŭn ñu băm arăng hin. Anăn drei thâo kơ Khua Yang drei Yêsu Krist, pô bi mtlaih drei yuôm bhăn êdimima. Snăn hĭn drei lu mnuih klăk klai drei hĭn, dah drei hriăm klei blŭ, drei hriăm klei hriăm mơh. Dah arăng ngă jhat kơ drei. Kyua klei đăo kơ drei krơ̆ng, yua anăn anei phung anăn jing phung yuôm hĭn. Phung jăk hĭn, phung yuôm hĭn tơdah mâo klei dưi. Ti phung ñu hriăm, ăt mâo klei yuôm mơh. Drei năng hŏng klei hriăm ñu, ƀu djŏ, drei klei hriăm, dah drei hriăm, drei mâo klei mgao. Drei soh yơh, snăn. Kâo ăt mĭn bi mni jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung ayŏng adei dôk mŭt hlăm video anei, leh anăn ih srăng tip trăn, leh anăn brei đăng ký hlăm video anăn. Leh anăn ih srăng bình luận tơgŭ. Snăn, kâo bi mni jăk ih, leh Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih. Amen.